Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha ka 17 tarik u Naitung 2020, ki nongïalam ka seng ki samla pule Khasi Students Union na ki lai tylli ki circle, kaba kynthup ïa ka KSU Mairang Circle, ka KSU Nongthliew Circle, bad ka KSU Sohiong Circle, ki la hiar sha ka shnong Nongkhlaw, ka shnong u Syiem Tirot Sing, ban leit buh syntiew kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u khlawait ka jaitbynriew. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, ki nongïalam jong kine ki circle ki la ïathuh ba man ka snem ki ju don ïa la ka jong ki program ban leh burom ïa u Syiem Tirot Sing ha la ki jong ki jong ki circle. Hynrei mynta u snem, namar ba ka sorkar kam shah ban pynlong ïa ki program ba bun paid, bad kum ka seng ruh kam sngewhun ban shu sngap khlem leh ei ei kat ïa ka sngi ba khraw une u Syiem don nam. Kumta ki la rai ban hiar sha kane ka shnong u Syiem Tirot Sing ban wan leh burom ïa une u khlawait, da kaba wan buh ïa u syntiew bad ban pynlong ïa ka jingsngap jar ba shipor. Shuh shuh, ki la ïathuh ba ha ki snem ki ban wan, kin bteng biang ban leh burom ïa une u khlawait ha la ki jong ki jong ki circle. Ban buh ryntih ïa ka jingbthah jong ka sorkar ban ym ïalum briew bun ngut ha ka por mynstep, la leit buh syntiew shuwa da ka KSU Nongkhlaw Circle bad ka KSU Mairang Circle. Katba ha ka nohphai sngi pat la leit buh syntiew da ka KSU Nongthliew Circle bad ka KSU Sohiong Circle. Ngi wan kum kane ka sngi kumta, ban kynmaw ïeit ïa une u Syiem jong ka hima Nongkhlaw ba la len lade na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka imlang ka sahlang, khamtam jong ka longdien mandien. Te kane ka jingwan jong ngi hangne ka long ban kynmaw ïeit ïa u, bad ngin bud ïa ki mati jong ka dienjat jong u kum u Syiem, uta u khlawait jong ngi. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong ha kaba ngi kum KSU ngi wan buh hangne hapoh Nongkhlaw. Namar mynshem snem, na ka liang ka KSU Nongthliew Circle ngi don ka ban pynsah nam ïa u bad ban kynmaw ïa u, ngi pynlehkai da kata ka marathon. Te kum mynta u snem pat ba ka don kane ka khñiang jingpang Covid 19, ngim shym la lah shuh ban pynïaid ïa kata ka marathon. Te ngi wan shane kum ka dak ban kynmaw, ba ngin bud dien ïa ki mati kaba u la ïalam ban ai. Ngi lah ban ong ba shi khyllipmat shi bynta ba une u Syiem ka dei ka mati jong ngi ba ngin bud ïa u, khnang ba ngi ki longdien ngin don kata ka jingshong shngaiñ ha la ka jong ka jaka, ha kaba ngi lah ban ong ba da ka jingïalam lynti ka jong une u Syiem u khlawait, ha kaba ngi la ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka jingsynshar donbor jong ki dohlieh. Te ha kum kane ka khyllipmat kaba ngi dang ïakynduh ba dang don shuh shuh, ha se ka jinglaitluid kaba ngi kwah, kaei kaba khamtam ngi lah ban ïohi ba ka jingwan jong kine ki mynder sha kane ka jaka ka jong ngi kan ktah ïa ka longdien mandien jong ngi, mynno pat ki la knieh ïa kata ka kamai kajih lyngba ka shongkha shongman. Bad kumjuh sa shisien pat, khatduh khatwai, nga kyntu ïa iwei pa iwei, to ai, to ngin ïa bud ïa ki mati, ka lad kaei kaba une u Syiem ba shlur jong ngi u ïalam lynti, bad ngin long kita ki samla kiba ngin ïohi jngai na ka bynta ka lawei ka jong ngi kaban shong shngaiñ ha la ka jong ka jaka, bad khamtam eh ïa ka Ri Khasi ka jong ngi.